Merheba temeşegerey ma. In program ma nomeyê î Emir Senî Vîyert. Ma dernega Tavz-Der ma yo qerar guret. Ma va ma yo program viraz. Heyat pîlon ma, emir înon, cuyayîş înon senî vîyert, urf în, edet în, kultur în senîb, wa mar qisê bikir, ma zî îna yo program viraz, wa mar bib yo vîr, wa neslo newir bib yo vîr. Ma êriz bên mîyemon Hecî Zîya Çelîk. Hecî Zîya Çelîk yo însonêko weş sohbet o, bi qedr o, bi qîmet o, emir î zaf weş vîyert. Ma wazên wa Hecî Zîya zî tecrubeyon xwu wa neqil ma biker, ma zî bi wasîteyê en program ma neqil neslo newi biker. Ma şi, ma bivîn, ma sohbet bik. Kerem bikerên. Merheba Hecî. Merheba. Dernegê Tavz-Der id ma yo kombîyayîş viraşt. Ma va, ma înî zî va, hevalon ma zî va, îdarekaron ma zî va, va ma yo program viraz, wa en neslo newi, wa heyat vêrîn xwu vîra nîkir, wa pîlon xwu xwu vîra nîkir, va wext bîyer en heme yên vîr, xwu vîra kerdiş. Înşallah. Ma va ma hena yo hafiza viraz. Hena yo pers pers. Hecî Zîya kom? Hecî Zîya ça ra omo, koncî dew ra, cuyayîş î senîn ib? Hecî Zîya laj Hecî Mehmûdî Hecî Salih. Belê. Ma eskar re wiriştî bavê mi nê pîrik mi. Eskar re wiriştî omo îtya mezirê Muedon derê Pisirayik bib. Oca yaşamış bî. Ê mi zî 1966 de heta êr mi neqil kerd, ez heta merkez rûniştî, Bîngwel id. Ê zî 62 ez şî esker. Esker re zî 64 mi terxîs bî, ez omîya 65 de dew id menda, 66 mi neqil kerd, ez omîya îtya. O Allah Teala kerd nasîb, 1970 de ez kota emniyet görev. Belê. Ez kota emniyet, emniyet 27, 28 serre xewtîya o emniyet id. O görev vîst tabî çarşî ve mehla bekçî vetî. Hemû mi tevera mehla çarşî de nîgêrawa. Belê. Zana, di sêr hîrî sêr zerrê qereqol de ewna ewraqî şî. Oje re zî ez dawa ba xestexane, xestexane re zî ez dawa vêr walî qonaxî. 12 sêr vêr walî mi görev kerd. Çar panc heb walî ma tîya re teyînî vejîya şi. Oje re bîlaxire ez dawa adliye lojmanî, Homa Teala kerd nasîbê hema görev de dîyes. Allah pêrune qebul kî mîstê. Mi xur muracaat ke ma şî Meko Mêdna. Maşallah, ma Ema qebul o kî. Ez xur ziyaret xu kerd, ma omo mi heyne görev xu dewam kîye. Peki Eskarit çend babî est? Çend peyname est? Yani soy ismi Eskarit? Eskarit çend babî bo. Enê ma uca, kî Hecî Emîn uca, kî Reşîd Hus uca. Ondan sonra Mehmet Ali Rahmetî uca. Ha, belê. Belê, en heme kî uca. Salih Sadık bivî kî. Belê. Kî Mal Abdurrahman babî, babî yên uca bi. Belê. Ti zane? En zerre merkez di. Peki tu wext dew de, ti çi gure kerdin, heyat senî vîrtin? Dew. Belê. O jeze wext ma şîne qey heywanî omêne, însaniyet bi, şîfqat bi, rehm bivî, terbiya bi, her çî bi. Belê. Ti zana, xur heywan kerdî we, çoy nî defçer yo bîna pawitê nî vatî eke min o da ayê min o. Yin hena oja o qeyde vîyarnen ra. Belê. Peki ti emir xu ti çi gure kerd? Înson mi hevalon ra persa, vona Hecî Zîya, von zaf gurêko bi qîmet kerdin. Von mezel viraştîn, kerrê mezelon viraştîn. En gure ti ça ra musê, ti en gure qey çi tê kerdin? Oje ra umye îtya. Vor zimiston a annav. Ne kerrê bivî, cê cinazek virazîyenê, ne kefçi mefçi çinî bi. Eşref Sultan Umerona îtya şi rehmet. Ma şî en lew mezel pê qazme. Min birê xu yin ma kîyendî a vor enebî. Hena varon varêne, tu ningê xu neset îtyer vorişî. Kerrê çînî bî, kerê şî afaton, uja re kerrê ard. Belê. Kerrê Qizilbaşan girêtê ma pê mezel viraşt, milet ca toplantîyê xu viraşt. Va willahî ti sekîn biker, va ma kên tu mila. In kerrê, in ho perê xu dê mi. Belê. Allah rehme fe yo vistore mi bi, kamyonê yi bî. Ma şî Xezik re kerrê ardî pê kamyon. Ma salê Solaxon ma ard. Belê. Ma Gözü Girbaşî re kerrê ardî wexta yavon. Belê. Perê dêne ma, heq kamyon dêne, o millet omêne, kum em perê girotê, kum nigotê heq emelî. O wext hena. Oje re bîlaxire ez ma wişt. Ma wenê hin ço hinê gueşterê kamyon nîke, kerron yavon nîke. Ma ca şiya ma qalib viraşt demir ra. Belê. Va ma xur bêtuna virast. Bonî ki te kerre ma honî ki tiya. Ena 40 serre ya ha me yavon ard, ha îte 40 serre mi xizmet xo qomî eşîret pîya kerd. Ha ênê dênê ha nêdê. Allah Teala xeyr min yin pîya qebul kir. Amin. Amin. Ma tera mehrûm nîkir. Mesela ti en mezêl viraştîn, ti kerê viraştîn, ti merdomê ti defin kerdîn. Qaso zonayîş mi ti yo heq iz nîguretîn. Ti yo heq iz nîguretîn, ti o ti xêr kerdîn, semê çitê? Maalesef. Yanî nîyet ti çita? Wella semê xêrî. Wella semê perona nîşîne. Wella mi Solaxon de mezêl viraşt, mi Muşidî viraşt, în dewon zik têjî îtya. Ha îte hetta weveroj merd, vêndêne mi. Bun malzeme qazme bo, ê merik ma şir rehmet. Malzeme îtya, ome tîya ra ber pê qazme wîye, bir pê mezel kên. Malzeme zî tîya ca yo cenaze bibê, ilk evvela mir telefon kerdî. Cenaze esta. Ma sekê. Ma sekê. Ondan sonra omêne. Allah, Allah, Allah. Xeyr ma ra ma mehrûm ke, wellahî tayêk nîye, ez eşkena sund bun belkî di se hîsê te pê dest xo mi defin kir cenaze. Tayêk nîye. Homa xeyr ra nîvej, maşallah. Xeyr ko girt. Qurban Allah, Allah rê sena. Mi nîqê perona, nîqê o wext kefş iz çinîye, ver me çinîye, pê qazmi, pê wîyî ma mezêl kêndî viraştî. Pekî Hecî, en şar mayî per Tavs, per Momedon, per Şeygon ma vac. En miletê ma wext vêrîn id çita wa meşgulîyet în çita, çi gure kerdîn? Wella her kes xur heywan kerdî, wet têkin îspîdî û nat wetî hana, Allah rehmê wê şegun tiba Hecî Behrî Axa yo oja, oja xur guêz girotî, ron girotî, ardî bêrdî, ruetî, bajî bîlexer ome darinî dikonî, darinî dive. Oja ra ez nasîb jî şitîyare bar ke şişi Diyarbek. Belê. Wişê Diyarbek ê bîno xwir hena rencberî kerdî. Rencberî kerdin. Xwir rencberî, cit rometîyêne, xwir rizq. Yo hêga hêga rometî, yo zimiston biwerdî nîqedî yî. Huma Tala bereke eştene rizq. Bizane. Belê. Êr dêzene nîya tirese, êr milyarca perî o wext, eke kume serse hal yey va, mi va ponc kağıt o wext, ponc kağıt o wext, gereke 5 milyarin ekir. Belê. Gerek 5 milyar, wellahî ekota görev, maaş mi di se, hotê hîrî ponc, 25 kuruşî. O peri hina bereketli, mi çi arde kerde zerre, mi nivî girotî, mi heme çi girot. Hênê xerclix iz mi di mendî. Êriz hênê, êr ma genî. Evet. Tava çil bendiş. Em mal zaf, peri zaf, çim vêşonî esta. Herom tede est. Ti von, dawê enê ra ti von biyo tay. Wella bi tu, bi tu heromî ra, heromî ra xêr bereket diyo wera. Belê. Hecî, eka zemonêk qedir qîmet bi, însono yobînon ra hes kerdîn, menfaet dinya zaf çinî bi. Yanî eka heyat zaf bediliyo. Înson, yanî menfaet dinya biyo zaf. Yanî wext heyat senîn ib? Eka senîn, wext senîn ib? Wellahî heyatî wext hena xo rê terbiya bi, heya, şeref bi, însaniyet bi. Însan yo bîn di yardim kerdê, yo bon biviraştê, yo dew dînarî şê têdîr bon viraştênê. Perê çinî, feqîrî, ma nîyeftênê babî xwu ra. Ma nîyeftênê yo xeta biker, ma vatê babî ma, ma fetela, ma ges ver mirên, ma tever monên. Homa Teala erdo. Pêrûn bo şima zon xwu şaş ke, ço hin nîvûn îmo, vûn pere. Vûn pere, pere, o perîs, wazen wa malî dinya, malî tu wa ê mi. Wazen wa 50 ha erebê mi, wa apartman mi. Wela mi siva na ro war verde şi, mal milkê Allahu. Belê. Yo war mal milk nubirêm. O wext ça, eka ça, wela eka tu va, o wext ek cêk, yo hana merdimê ku biney yaşlî bûmênê, ma hana verd pay vinderkê. Ma hana omê pîser, ma nî qisê kerdî, nî ne, êr tu rê ser. Extîyar bin, genc bin, qij ho oja. Uho xwu zê xwu qisê kên. Ho telefon ra qisey kir, ho nizona televîzyon ra qisey kir, televîzyon ra vat, telefon ra vat. Nêvat, nêvat aleme hena vat ma bişa. Wela wa Mesela wext yo pîlêk yo qisêk bivatên, heme giridîyên, heme ser vindêtîn. Eka yo meselêk vejîyena, qic zobî von, pîl zobî von, qic pîlon zaf nêhesebnên. Yanî wext senîn ib, wext yo pîlêk çîk bivatên, înson se kerdî? Efendim, wellahî yo pîl yo qise bivatî, her kes kerdî xwu weş, vatî feno kes hena vat. Yo alim cek weaz bidê, nesihet bikerdî, oja millet kerdî xwu weş. Ondan sonra ma oja ra omênê, ew min mi tu ra vat, mallay hena vat, o şênê ê ra vat, o şênê ê ra vat. Evet. Ma pê hena o hedîsi ma xwu hena pê fek, ma yo bîne vatî, ma vat, mallay hena an weaz do, an qise kerd. Bir de eka heme çî est şikir, pere zaf, nîmet Homê zaf, kom xwu rê bixebit. Wext çinbîyayîş ib. Çinbîyayîş. Wext înson vêşon ib. Wext tabat çin ib. Heyat şimay o wextî yo eke wext senîn ib, yanî hêt çinbîyayîş ser, hêt mal mulk ser, nîmet ser? Wellahî billahî ez eke dew omîz têno hewnê xwu rûniştê. Evana mi werriv rehmê Allah werriv ê verîno. Non aw dêne însonî, xizmet kerdî. Wellahî billahî tillahî eke irtîbacên selawetî Allah. Ma oca dew dî. Kotê wesar, kotê wesar gu bile destên zerre kî ma hina ca vistê tîver, non aw dêne ci. Ti zana, çî dêne heywanî yin. Êrû tu rê se ne misafir esto, ne awêka, ne nonêko, ef birsin, ef mamê kotî kuçu. A pîsê xwu zî ma bên kên zerrê tuwalet, xeyr tera xeyr nîbîno. En program ma înson bonder ken, seyr ken, siba ra biyar, neslo newi yen, newi yo qirnêk yen, newi qij yin, bên pîl. Qesê to peyîn, qesê to peyîn çita o? Nê wele qesê, qesê çik von? Ma ome peynî program xwu. Sarî çima ser, hurmet kena, şima xeyr omê. Sarî çima ser, zobî yo, ermenekî mi şikayetêkî mi çîne vaj. Ena bî ha bî, Allah Teala şirawita êzê xwu rê oncena binlerce şikir layiq ena îznî yanî. Ziyade sarî çima. Şikir, şikir rehmê Homê. Allah Teala ehel îmûn îslûm pîyorun perşûn pergende nîkîyor, yesîr yataq nîkîyor, yo bîn dês nîkîyor in dewrê. Amin. Ti zana, bê desmaj, bê nimaj nîkîyor, son nefes kelîme şehadêt nesîb ma bikîyor birê mi. Amin, amin. Ma îson hema xerepnaye, hena nîya xerepnaye. Eke rê rê vun, dinya xerepîya, vun wele dinya ma îson xerepna. Dinya Allê bo çi xora, çi weş a, weş na. Ma heme tede welen kenî, ma xerepna. Wela ena notira. Program ma îta de qedîya, nomê program ma Emir Senî Vîyert. Ma ome bî mîyemona Hecî Zîya Çelîk. Homa îra razî, bêr xwu ma ke a, ma ke mîyemon xwu. Homa û pêxember îra razî, Homa şîfa bi ci, xatir şima.